Chaga wangkinne, ramana dung, mai raniu-e, sathiuniu-e, wijiu mathiu chaga raleng, mathiutu chaga ngibo thoidam pikhai-e. Chaga ngi hai aliu Liangmai gu changee di kathubo khatle, siniu tingkum machang apui piu ken tingda, haibo changee haisitu chamai hina agunjiu ndedao, chaga hiu pad ralo, chaga hiu padsai, chaga khai ni mine chiujiu mai hinaniu kadenjiu khunkhunbo-e. Delhi NCR ga bambo aliu Liangmai mathiutu chunwibo chaga hiu tiupaokhai-e. Aliu mathiu si mara sathiuniu makjiu wijiu bamratu malumme. Thaikumdi aliu haibo chaga hiu jengtung 11 naise aliu chaga ngi nai Liangmai mit changee raleng thiu aliu kadenkhai bamme. Siniu mathiu si mao makjiu naliu gu changam katai bamdi chaga ngi aliu mathiu chinkhat thiujiu changee raleng mathiutu paokhai-e. Haibo chaga ngi se haikumbo charam kadi Delhi NCR ga changeejiu jat katam tambo maitudi aliu Liangmaidung khangdi lungbamme, aliu Liangmaidung khangdi aliu cheng, aliu riak, aliu pao-peh maigu kawibo bamme katiubose madu lenjiu aliu changeebo tingga chaga ngi situdi promote thiujiu kamra leng jeng gasu haibo chaga ngi se thaikum takum 2024 kumdi Delhi ga changee raleng jeng gasu kadenjiu bamme. Siniu aliu Liangmaidung khang chalun kalung hina haibo chaga ngi haisitu maning makullujiu aliu mathiu wangjiu aliu changee sukhe chiujiu dintao khai-e. 2024 chaga ngi Delhi ga aliu Liangmai gu traditional item, traditional games, peng kapbo chiu maksai, tatiu thonbo, zuang zuangbo haikumbo agu traditional games haikumdi kam ha makjiu aliu kamra leng chiujiu rangkhai bamme. Siniu mathiu wang jaokhai raleng sikhai-e. Chaga chiubo haise iniu kasibora aliu nadao aram niamga aliu chun thiupadjiu kating maidung chaga ngi-e chiujiu changee bamliubo aliu ngao-e. Chiujiu aliu Christian thiu makbo tinggu de iniu ngaobora chiujiu chaken padjiu ting nai wijiu changeejiu mathajiu bambora ngaora ngaode. Chiujiu sibo tingra charadu sijiu Christian thiujiu changeebo gura makbijiu jaosakjiu chiujiu changee bamtura ngaora ngaode. Chiudi chunwi mathabo chaga gu chiubo haisira ngaora ngaokhai-e. Spiritual implication bambo bam makbora simakde. Chiutadi chunwi mathajiu kating maidung changee bambo hai ngao taokhai-e. Thaikum 2024 gu chaga ngi hai wangkinne, aliu mai hina aliu chunwijiu agunjiu bam makumjiu mathiu mara thiuniu makjiu wijiu aliu changee aruang leng kadenjiu bamkhe. Khatdi chaga ngi ga nangniu kam kanibo, nachun kawibo maning suan lujiu wang aliu mathiu changee ra gunjiu kukhai-e, mathiu kadenjiu bamkhe. Wangjiu aliu gu tradition culture gu katam katambo aliu katisan raleng kamkhe, chalui competition bamme, poem recitation gu competition di bamme, chalen di group niasum ganiu lenkhai sune, khatdi katiu kasak di aliu gu Liangmai gu thiujiu pajat pajat kadenkhai sune, wangjiu mathiu changee macham khe chiujiu kukhai-e. Mai hina tu chunwibo chaga hiu. Chaga hiu haise aliu Liangmai chiangga aliu nda ganiu aliu pum kam kasanbo, aliu ky kam masanbo chiu maksai aliu gu hiuna kam masanbo, alin tamra kasan lingbo, kadi kam kamasanbo chiubo aliu gu self sanctification gu changee siniu aliu Liangmai mathiu Delhi NCR kabam matade North Delhi ga celebrate thiu raleng chiujiu mathiu rangkhaijiu bamme. Siga aliu chaga manai haise aliu katam tambo alen, alen katam katambo pagu pagu kam kasibo talent hina wangjiu mathiu kamkhaine. Siga apao pului competition kumbo, aliu gu traditional show, maksaira poem recitation kumbo katam tambo alen aliu kamra leng chiu mathiu rangkhaijiu bamme. Siniu Liangmai chunchambo aliu gu chaga Liangmai gu culture hai promote thiujiu aliu mathiu changee chamra leng chiujiu mathiu wangra leng chiujiu kahumjiu khengkhai-e. Kating kana mathiu aliu pui piu gu pon nia kawibo, piu lujiu mathiu chunwiwijiu wang haibo dam, paman kakungbo dam lutao khai raleng jeng gasu dinkhai-e. Hello, Liangmai nahdung. Thainai wangkinbo October 31 ga aliu Liangmai gu changi kadibo Chaga Ngee chiubo si aliu mania ne, sijeng gasu saokumai kachiu hina pabam bamtan gasu wangjiu aliu Delhi ga Chaga Ngee changi rabo gadi wang mathiu jao khailo chiubo si dintao khai-e. Chaga wang dasai, chagan paza, paza langlo niu pata paname khatdi pachi paname du kuluniu sichiujiu, tiu taruangjiu, jiang sum ni haise, haichiu changi khang khangbo-e. Sichiujiu, aliu nabo ting, atu ape niu changi ra kubo tingga, achun wi wi school kiu gu mating, nedao kuwang ralo, nedao kukiu ralo chiu, khuan lo lajiu chaga ra khanglo chiu masaira, achun wi saijiu sichiujiu, chaga du hataijiu chiu changi bamniu-e. Sichiujiu, apui piu chiangga haise, changi di thubo, changi wi thubo, Chaga Ngee-e, sijang mana tukhai aliu di haibo changi haisidu phut makjiu, haibo changi haisidu mangai makjiu chiujiu, kamjutjiu karabo lengdi tukhaira, mai hina maning lujiu kamdi kam mawi, changi di changi mawi sichiu karabo lengdi haichiujiu kadenjiu bammibo-e. Sijang mana chaga kawang matingse, mai khangkhat di mara thiu kaniubo di thiu mak. Sichiujiu, sibo Chaga Ngee sidu mai hina wang adao mawi lujiu, tingkum kawibo thiujiu, changi lura di mai hina kakheng thiujiu bamkhe. Apui piu ken tingga di, kakheng thiu makdi chara kathiubo. Chara kathiubo kathiu haise kam bamniu-e. Siniu, nthaikum tingkum wijiu chaga kalu kumjiu makumdi, tingkum wijiu wang chaga lanlu raleng chiujiu paliu chara thiujiu sichiujiu, tatin thiu bamniu-e. Committee maidungna paliugu pawan pipadjiu, aliugu lunlung, aliugu chakhuang changi, aliugu identity hami mak raleng karamjiu kabamboga, aliu mathiu wang jao mawijiu, jaojiu mathenboga di mathen mawi mathen khai, chalui di thiu mawi thiu khai, magubo di magu mawijiu magu khai, mathiu jao mawijiu jao karenjiu, thaikum gu chaga hai pi palun kawibo chaga pi thiu khai chiujiu, nliu mathiu khuga khengkhai-e. Aliu maipuimai di thaikum ra chalen len raleng chiujiu kaden mui sui bamme, wang mathiu chaga ncham sukhe, thonkiu de. Mai mathiu khuga pi maningtao khai-e, aliu wangkinbo October 31st ga Liangmai Delhi gasu Chaga Ngee changi sune, siniu mai hina haiga wangjiu padam lukhailo, aliu Liangmai gu, aliugu culture khatdi aliugu identity khatdi Tingwang tu thon chambo pawan si wijiu luraleng marang khaijiu me, mai hina wangjiu jao khailo chiubo hai mathiu dinba thiukhai-e. Acheng ariak si alunglung-e, mathiuna Chaga Ngee ga wanglo, thank you. Chaga Ngee haise 31st October ga changi ne, mathiujiu wangkhailo. Thaikum lon 13 changbo Chaga Ngee kamra chiujiu Delhi ga tadi rangkhai bamjiu nai nchamjiu mai mathiuna si wangjiu padam lun chamkhe mak tadi aigu apui apiu pon tadi wijiu mathiu sikhai muijiu wangkhai lengtu gunjiu bamme chiu dinkhai-e. Apui apiu thiangra haise azai ali-e, mathiu wang chaga arongkhe. Pagu pagu ngao kawibo aigu Liangmai cultural dress pi wang lun, mathiu padam lun chamkhe chiujiu dinkhai ni-e. Chaga Ngee haise Liangmai gu changi kadibo-e. Haiga katingmai di, kanamai di, tampomai di, tampemai di khang mathiu wangjiu Chaga Ngee wang changi mui changi trong luleng aliu agun bamme chiu dinkhai ni-e. Aliu Liangmai Delhi ga lungbammai 31st October 2024 nai Chaga Ngee, changi kadi changi ra kam bamme, Delhi ga kabammai mathiu wang participate thiukhailo. Niu off hadi off khoilu niu wang mathiu participate thiukhaira request thiukhai.